Холмачалла лелош хилла аьлла полисхоша лаьцначу Гуьмсан кӀоштарчу Ойсхарара яхархочуьнгара Махмудова Заремигара бехкаш даьхна Ислам медицинан центран куьйгалхочо Эльжуркаев Адама. Пачхьалкхан Грозный телеканало дийцарехь, дарбанаш деш, бӀаьрг хилийта, тӀера баккха хӀуманаш лелош хилла цо. Тохара массаж еш хилла, хӀинца дарбанхо йолу Махмудова Зарема, пал а туьйсуш, зуда, доьзал болу стаг шена тӀеверзо гӀоьртина. Гуьмсан полисхоша цуьнан хӀусамера суьрташ, холмачалла лело кеп-кепара гӀирсаш баьхна аьлла, яздо интернете яьккхинчу публикацийн бухахь. Иштта репортажехь БӀачи-Юьртара ши яхархо а гойту Махмудова Заремина тӀеоьхуш хилла йолу. Ислам дарбан центрерчу коьртачу говзанчас Эльжуркаев Адама дӀахьедина, дино дихкина, доккха къа леташ хӀума ду зудчо лелориг аьлла. Махмудовас чӀагӀо йина кхин иштаниг ца лело. Оцу юкъана билгалдаккха догӀу, Кадыров Ахьмадан цӀарахчу фондо латтош йолчу Ислам медицинан центрехь иштта жинаш лохкуш халкъан дарбанаш леладо. Оцу центран куьйгалхо ву Эльжуркаев Адам. Нохчийчоьнан куьйгалхочо Кадыров Рамзана хаам бина, масканаш лелор махкахь юкъарадаьккхина ша аьлла. Нах гуллучу меттигашкахь масканаш лелор юкъара доккху оха. Делахь вирус кхерам болчу баккхийчара а, цомгушчу наха а оцу уьнах чекхвалазчо лелийча бакъахьа хир ду, яздина Кадыровс шен телеграмехь. Регионера хьал дукха леррина зийначул тӀаьхьа бина шаьш оцу кепара сацам, боху нохчийн урхалхочо. ТӀаьххьарчу дийнахь-бусий динчу зерашца Нохчийчохь 19 стаг къаьстина коронавирусца. Эпидеми яьржичхьана уьнах велла 100 сов дархо. Дуьйцург дӀа а яздеш, яххьаш къастош видеокамераш хӀитто дагахь бу Соьлжа-ГӀаларчу школан массо а чоьнаш чохь. Соьлжа-ГӀалин мэрин цӀарахчу дешаран департаменто хьалхатеттинчу проектан барамаш иштта бу, яздо махкарчу хаамийн гӀирсашкахь. Билгалдаккха догӀу, гӀалин массо а школашкахь хӀинцале а дӀахӀиттийна болх беш ю видеокамераш. Ткъа цара гойтург коридорашкахь, дешаран хьукматан уьйтӀахь дерг бен дац, бераша а, хьехархоша а классашкахь дийриг хууш дац. Оцу бахьанашца берийн дайшна а, наношна а, хьехархошна а юкъахь цакхетамаш буьсу. Цундела лаьа царна ган а, хаа а хьехархочун а, дешархочун а юкъара уьйр а, зӀе муха ю аьлла хаам бина Соьлжа-ГӀалин мэрин векалша. Оцу системица хуур ду хьехархойн белхан хенех а, иштта дешархой школан юкъара беларх а боху урхалло. Иштта бу Маршо радион хаамаш. ХӀорш, кхин берш шуьйра бовза тарло ю шу тхан сайтехь, социал машанашкахь.